Ai, ai, ai. Murivu! Murivu, già, murivu. Ca magari to parola sintissi u cielu, almenu si nni livassi unu in menzu ai piedi. Senti, Pettirrossu, vidi ca non ti sei che tu caricisti, eh? Circassi di pinsari piuttostu pa so saluti. Ma fino a prova contraria, tu come pare che arricchiu acciuncatu, anzi, asseccatu, mi pare ca è lei. Iu ca sugnu bellu friscu e tisu. Friscu e tisu? Ma si havi na nuttata ca russa ca pari un cielu a vapuri e spetturi che dai pulmuni, pari ca si calma in salannu rimastici. E iu ca pinsavu, ca si fa comu pensu iu. Iu stoccu chi lu sonnu. E comu si nni veneu? Papà, accuminciari sempri prima matina a sciarriari. Chi ci è un buongiornu? Eh. Oh, siete tutti svegli! A sapiri, cantannu! E tu come al solito mattiniero, vero papà? E chi vuoi, papà? Eh, tu sai ca mi dà un bel più assai. Era, mi susivi, mi nni vaiu n cucina, ncucciavi a signora Tina. La signora Tina. Problemi? No. E ci aiutava a priparari la colazioni. Ai, ai, ai. Si può? È permesso? Prego, signora, trasissi. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Vedo che siete tutti belli svegli. Ora zucchero. Passiamo a vuci quantu facciamu una colazioni tutti insieme. Eh, tutti insieme. Con permesso, io mi vado a dare una sciacquata. Sai, Buccio, che è, papà? U bagnu è di dda autra parti. Dda autra parti c'è qualcunu di cui tu vuoi stari alla larga. Oh, papà. Già, veru, papà. E che poi io suono, chi? Io suono, io suono. Eh, io magari lo faccio. Vuoi la bonna a peli? Ca certu, tu si cosa di pila, cauci un po' èssiri. Ma iu almenu mi parlava a qualchi banna. No comu c'è tu, ca mi pari a mia ca cu l'acqua ci sunnu sciarriati. Ehi, aspetta un mumentu! Eh, ca certu, iu mi pisci spata! Ma per favore, guarda! Quantu stima pasta cu sucu, chi sta mia mi sta n capu a panza, mi sta! Oh, buondì! Sì, sì, buondì. Buongiorno. Buondì, buondì. Buongiorno. Ai, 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 ai. Ah, ciao a tutti, siamo a pace. Eh, sì. Siamo a pace. A pace, sì. Fammi un ticchia spaziu! Ai, ai, ai. Ai. Ai, ai, ai. Gino, ti viru un pocu punciu. Ti susisti cu peri stortu stamatina? Cu peri sulu! Sugnu tuttu dulura! Sugnu un unicu duluri. Haiu un duluri ca mi parti di catinazza ru coddu, mi scinni lungu tutta a carina, m'arriva o bacinu ca di comu mi fa mali, mi scantu ca si rumpiu. Scinni lungu l'ancinagghia, passa pi cosci, pi gammi, finu all'ultimu ugghiu ru peri arriva! E chi vulevi, ca ti ci mittivi tu a dormiri nu lettu ranni? E macari nuatri durmivamu n tierra! No, chistu mai, gioia mia del mio cuori! Però dicu iu, cu stu beddu divanu comodu ca avevamu a disposizioni, potevamu fari mezza nuttata l'unu cu signor Tottorella. Inveci no, lui tutta la nuttata è spaparanzatu supra stu divanu, a russari ca pareva na motosega grippata, e iu a rumpirmi l'ossa supra sti seggi. Ai, ai, ai. Havi tutti i ragiuni di stu munnu. Certi voti me maritu è propriu una gran camurria. Eh, la gran camurria! Eh! Vedi che tantissimi da dentro! Dai, taliati, friscu e tisu! Ma quantu mi ballavu! Aia! E comu mai si ballavu? Si ballavu! Ma chi è che ci vende una messa di coscienza? Mancu ci rugnu più cuntu a sta cosa fattosa di cazzo! Tanu, però, m'avi a scusari, maritu, ca putevamu fari un pocu l'unu cu stu divanu, no ca ddu mischineddu voi diri è tuttu ruttu. E mi sta cuntannu a mia chi mi ntari a signora chi? Ca certu, papà, già ca i seggi ca ci dastimu ca eranu scomodi pi dui, inveci tu ca appena accuminci a russari pari ddà, ma? Pirchì saluti a Gio Massimu, è normali ca ddu poviru cristianu un potti chiuiri occhiu sta notti. Eh, arrivò a protettrici du munnu. A protettrici dei diavoli! E a mia, ah? A mia cu ci pensa, a mia, ah? Chi vulevi? Ma in che senso? No sensu ca iu almenu russu n'anticchiata. N'anticchiata. E va beni, vai, amuri, chi tu chi eri? Eh? Ma iu almenu sugnu, riesciu no sonnu. Eh? Ma mi vuoi spiegari chi cosa vo diri, Tanu? Picchì iu nun ti capisciu. E vogliu diri, vogliu diri ca iu un mollu bummi a tradimentu, mentri ca unu respira a pulmuni chini, a rischiu di ntussicarisi. Cririmi, assira stamu murennu asfissiatu, accupatu, si colupirita. Mazza, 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 mazza. Se pi chistu un ci rugnu tuortu. Eh? Me maritu quannu molla è piricolosissimu. Si figuri ca pi disgrazia na vuota ci passò a latu na atta mentri stava sparannu na bumma a tradimientu. Mischina, dd'atta fici un savutu ca avitti 'n capu o lampadariu. Uè, pericolosu, eh? Eccolo! Arrivò Freccia Azzurra! Buongiorno a tutti, buongiorno Chetti. Buongiorno, Salvuccio. Mamma, nun c'è bisognu ca porti u zuccaru, pirchì ca ci n'è abbastanza. Il diabete li sta avvelenando. Ah, fammi un pocu di spaziu. Ci semu tutti? Putemu accuminciari? Servitevi, prego! Dai, Matteo! Tutto che fai? Mamma si para, nonna! Un minuto! Che sbagli! Tu ci fici? Ma fai solo, oh. Ma nemmeno la cosa! Ma i cornetti sono i nostri! Uno signor ca... a carazza, Quagliarella! Ma ci n'è di nostri, tu signor Quagliarella, pirchì botta di sali? Allora dimmi quali sunnu i nostri, ca iu mi manciu sulu chiddi! Avanti! Perché con questo signore qui presente non ci voglio avere più niente a che fare! Oh, Signuri! Avanti, finiscila, Tanu, però! Chi sta facennu, papà? Pure io. Vabbè. No, nienti. Nta sta tazza di cafè staiu circannu di capiri quali molecoli sono dei nostri. Accussì mi vivu sulu chiddi e non abuso della generosità di questo nobiluomo. Ora accuminciamu cu tutti noi di prima matina. Non ti lascio sola, bella topolona, mamma mia, quanto sei buona. Io canto a squarciagola, Gino, ma io non ci sto proprio biscuit. Dai, sì, Enzo, perché secondo te un signor mezzo indiano è così avanti di cilimento da poter sapere usare il telefono cellulare?